Shalom, salam penuh kasih bagi kita semua. Mula nakanap ahi ne Mauri, ita paraga balika duta lakna yayi oli dadi buha, ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Takadadi pa batarang ya na puli ne Mauri, mai dika namu kata kadingi na padulangu, walongu lai Ngahu Hari. Kata habaya. Tadalu pama rijungu na pulimu dungu Mauri, kamu woki gama ati mapadenu. Dangu kama piaku pama pakeria, gana ya na papatomamu lainiya ma lakna yayi. Amin. Oli dadi buha, na puli ne Mauri ta lakna yayi walongu ta Injil Lukahu, ta kawodu 13-na, ta dalaru 31-na, lapangu ta dalaru 35. Taka ta dalaru 34-na, nama winang: Yeruhali, Yeruhali, na wunangu pamu pamatika, da tau da papalewa nai Allah. Pamu tukuja watu lapangu dida mati. Pabirangka baku wudalunyaka, kamu pa oharuja bada kabubu. Hamatauna da bai manu, bana lubuja da anana ta lubu kapana. Taka dada buhamang. Panauna na puli ne Mauri lakna yayi. Oli dadi buha, na parenungkan da duta lakna yayi walongu ta buku wasiatu. Na judulna Pa Ngera Neka Na Manu Pa Ana. Bemika oli dadi buha bolu dabana. Kuloluki gimi, na uma na mamutungu. Na hiba lali patonunguka na uma nau. Da tau ya waigana palai deka. Taka bana badaka na api ya waigana, ita deka na bai manu bana mati kahi karujungu. Taka na pautu waina da anana na maija ta lubu kapana dada mati ma. Tadane bana buhaja da anana ya waigana. Bana abuja ta lubuna. Hamatau yalangka na waingera nai Yehu Karitu bana matika, dumana na tau ta pinu tana yayi. Na pamati wai nai Yehu Karitu dina opa bolu dabaha, da tau ta pinu tana yayi, da malanga pahewa, da malanga taweha. Dina mati Yehu Karitu. Mulaka ana lumuda duta bolu dabada. Na mabinu doku yaka na jala raihi. Na wawikina bana mati, pantagu daitu, pantagu tiduja da doku yaka da jalada. Iya yaka. Na ptadawaina na ai harika bana palibanya. Dina mati lumung na da duta tauraru. Tau yalangka duna bana pangera waingu lai duta bata dadi ina ama. Duta maka duna na maopaha, na mayawaha, na mabotija da ana wikida. Abidi bada kanabu, abidi bada hajaluru, dangu ka ai pangalaja ta magaluli ta hada duna. Bata buhaja, bata pahakolaja yaka bata patakanya na morukuda kabotija. Abidi duda da anada bada pakeri ta pata pinu tana na mahajorku yayi. Pekaja da anada kada manudu, kada kai, kada yepu ya. Gana ya na langa papekaja. Mega namu duta bolu dabada oli dadi buha. Bata dadika ina ama kata patakanya na pata na mapadenu. Kapamaulunya bata lolukia na duma nai Mauri. Abi pija ludi bamu panauja da anami. Dangu bada matua napa, na piaku balkia bada wowikida lai Mauri Yehu. Waingu egi ati gakuku. Amin. Oli dadi buha mai de kata habaya. O Maurima na biha na madi, ma kadingi wali atingu. Kamu patubu kinya na pamadungu na pulimu na perang malakna yayi. Dangu kama mani pangalagu na pulimu na perang malakna yayi. Dadal ngani Mauri Yehu Karitu di mapatomanya na habaya karai. Amin. Oli dadi buha, to manau tudu na paragada duta lakna yayi. Abi bulaki namu ki kam like, subscribe, dangu kam baria ta oli dadi da bolu dabana. Tuhan bersama YKB. Shalom.